Eh, sekarang naik deh. Oh, boleh. Itu, ada sana. Sepatu, sepatu bou ra weli? Iya, weli to'i, Nay. Iya. Rasa kayak pikiran. Piti sekolah. Oh, piti aka sekolah re? Iya. Nah, selepe te ben si ede re? Selepe ndo, kone. De be selepe ede weli ba baba Bima. Nah, iya, betul. Wara moda. Moda lah pribadi. Ampo ja eda la Hairi doho, oe. Nggempe. Iyo. Ra tanda labo cou? Ra tanda labo cou? Hah? Wunga lebaran abi Didin wati loa ndiha. Oma, wati loa ndiha, Oma. Wati loa ndiha wunga lebaran abi Didin. Iya, kabe. Kombi ni. Wati lao aka moti. Ih, ntoi na, ntoi poda na, ngaja tenteng. Sadu ni. Aka moti. Sadu. Pala ndanga si oi nono. Hah? Ndanga. Ndanga? Iyo. Sama. De ra nono mu oi moti ro? Sama. Wati, iyo, iyo, na kasih. Tuh ada punya ikan tambah-tambah. Ae, de ro channel Hairi ma buka Hairi. Hah? Wara cou? Ma eda la Stalo. Ma eda la Stalo. Kombi ndawi ku rumah pohon ni. Iya, iya, iya. Iya, de taho. Wara o'o si di uma, Ma? Wara o'o di uma, Ma? Haju. Pero o'o. O'o. Pai haju. Ese ka, Ma? Sabae. Talabiu mboto. Ese tolo. Namanya kalau sa Talabiu kone batara di lawangmu. Au aka tolo. Mabu-mabu kaimu nenti ka cia. Wa'a, wa'a cila. Wa'a cila. Oi. Di dompo, dompo toto'i. Mama. Aku lah. Caru ta ede re ndi. Caru Hairi. Paku te sende. Ndawi bune sarangge. Sandake. Rupa haju, wara haju, haju jati rumah da. Pala anu, kombi haju di hanu ke umamu ka? Si, wa'u si wara dompo. Wara dompo? Belum. Ampo ja ake eda. Ba wati mai kai ma awi doho ne? Ya. Ba wati mai kai ma awi doho, ampo ja ake eda. Setelah di, lampa sa Talabiu ncau. Lampa la cou sia ka? Ih, dalang sia. SD, SD aka Talabiu si, Hairi. Iyo. Sekolah ma tala ro tara-ta. Kan, lakan ndawali babam. Lampa kengge. Oleh, mana kok? Nde, nde, pala simpe aka air, nampa, nampa, nampa. Awan nemu di. Ani bukan.